Ne mba ungwan ga. Nyian ne fa scene se lu eren ne ga. Scene se lu eren ne ka scene Yesu. Wange ga. So please, let's be serious. U ngu Yesu ga? U ngu Yesu ga? So yeah, sure. Good. DOP, are you set? Okay. Roll tape. Tape rolling. Stand by. Action. Action. Oh, no, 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 no. Are you not Jesus? I'm Jesus. No, na ya de kwagh la. De kwa yila. Wa ishima, wa ishima. You have to endure it. You feel the pain. Just wa ishima. No matter what, wa ishima, wa ishima. Yesu yan wa ishima. U ungwa ga? Yan wa ishima. Ka u gba er nahan, wa ishima. U ungwa ga? Wa ishima. All right, roll. Let's go. Action. I am mumu too much. Oh, no, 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 no. Jesus! Oh, no. Jesus, I'm calling. Ka ma Yesu u yila na? Ka u lu Yesu ga? Come on. Ka ma Yesu u yila na? Ka u lu Yesu ga? Come on. Why not u yila Yesu, ka ma Yesu u yila na? No, no, no. Follow so ga ga. I'll cancel this. No, no, me, me. I will do. I am mumu too much. Now they can be short. Yes, sir. DOP, roll tape, action. Oh, no, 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 no. Blood of Jesus. Which blood of Jesus? Oh, no. Which blood of Jesus? Oh, no. Ka ma awambe a Yesu u yila na? Oh, no. Nenge ga. Nenge, nenge, nenge. Aluer u soo u eren ga, mo due sha mo na o. I'm giving you the last chance. Sha me. Sha me. Yes, sir. U ngu Yesu ga? Sir, m ngu Yesu. U ngu Yesu, man nyi u eren nahan? U ngu Yesu, man nyi u eren nahan? Tôô se yem. Tôô, tôô. Tôô, tôô. Ka kwagh ma se tôô je ne o. Sha mi, sir. Tôô se yem. I am mumu too much. U ngu Yesu, u de yilan awambe a Yesu, awambe a Yesu hana u yila na? Okay, roll tape, action. Oh, no, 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 no. Jesus! Oh, no, oh, no. Oh, no. Which Jesus? How you call it? Yes! Yes! Mo me fatyô ga. Mo me fatyô ga. Mo me fatyô ga. Mo me fatyô ga. Mo me fatyô ga, director. To, mo me fatyô ga. Kai! To, de kwagh, to, de kwagh. To, de kwagh. Anmgbianev, se sugh ne kpishi sha u nengen inumbe ne. Er ne nenge nahan, kape i lu je la. Anmgbian wase a fatyô u tôôn terankon ga, u Ter wase Yesu Kristu. Ior mba ve lu shin tar ne, u kaan wer kwagh u Ter wase Yesu Kristu yan er sha ci wase u fatyô ga. Ci u or môm môm u nana ker nana yima u shin tar ne, nan ngu ga. Or de keren ityough er nan ngu yiman we ga. Anmgbianev av, ka Ter wase Yesu Kristu tseegh a lu u yiman se. Ka un tseegh yan fatyô u tôôn ican yase sha terankon, a ya ican a mi, i gbidye un nyion, kpa iyange i môm Ter ngu a ta terankon inya, a venda er una er ga. A tôô ican yase, a mande sha terankon, sha iyange i nyian, man shighe u hegen se mba umbur atsan a na, se nyôr ayange a va yase shin tar ne yô. Anmgbianev, se mba kaan ser er ne nenge drama ne, mnyion u atsan a Ter wase Yesu yan lu ker ve wanmgbian ne fatyô u tôôn ga nahan, kape i lu vough je la, ka mnyion u tôô iyol you ver hen ian i Yesu, ka mnyion u yange Yesu lu ker ve yima u, ka mnyion u yange Yesu lu ker ve yimam, man se cii a yima se je la. Anmgbianev, fa nyian, hanma isholibo i u lu eren sha iyange i nyian cii yô, u ngu kuren Ter wase Yesu Kristu avav. Hanma kwagh, ka a lu iv u lu iin, a lu ka idya u lu eren, a lu u ngu tuhwan or, a lu u ngu iin inyaregh ken office, a lu u ngu vendan kimbin ior pension, hanma kwagh u lu eren cii yô, u ngu kuren Ter wase Yesu Kristu avav, a i gbidye un sha ci wase man un wa ishima un ngohol kwagh ne ne. Nahan m na jighjigh mer a lu ivav i ka i hide i kure kure i ka i hemba nyion. Anmgbianev av, Ter wase Yesu Kristu una er kwagh a we, a kpiligh we iyol sha iyange i masetyô. U yem ka ken igyamusu jighilii u hia, er u kure Ter wase Yesu Kristu ivav nyion, u yem ken igyamusu. Se mba yilan anmgbianev cii ve hide hen Aôndo, ve nenge ikyav ne nahan ve fa er mnyion u yange Ter wase Yesu Kristu lu ker man yima se la, yan ya ican kpôr kpôr. Se sugh ne kpishi sha u nengen kwagh ne, we u nenge kwagh ne yô, nari we tere, share kwagh ne wanmgbian ugen kpa nana nenge a mi. De hungur ga, kighir subscribe button, ka keng keng wanmgbian wam. We kpaa u kighir subscribe button, ka u we kpa u na er kwagh ne yem ken hemen, shi ka iwasen i u lu nan se je la. Kwagh la ka gbilin, ka inyaregh ga, kpa ka a kaa er kighir follow, anmgbianev mbagenev ve soo ga. Se fatyô u fan kwagh la ga, kpa ka gbilin i eren kwagh la ye, ka inyaregh ga, ka subscribe u sha ahumbe u mbagenev mba eren ne ga. Ngun ne di ka ikyav i tesen er iyange i se tindi kwagh yô, we kpa u nenge a mi, kape kwagh shon a lu je la. Se sugh ne cii.